Jeremia bung 44. Milim biakna ziaka siatna. Aigupta gama Juda om tengteng, Migdol khua, Tapanhes khua, Memphis khua leh Patros gam a tengte tungtanga Jeremia kianga thu hong tung. Sepaihte Toupa Israel Pathianin hichiin a chi: Jerusalem leh Juda khopite tunga thil hoihlou ka hon tutte na muta uh. Ngai dih ua, tuin a hong segawp ta a, kuamah a teng kei uh. Amau, nou leh na pipute uh, pathian dangte a theih ngei nailou uh, na sem ding leh a kiang ua gimlim halin kei hon hehsak ding uh. A gitlounate uh a hih khit tak ziak un huchi pipiin na kiang uah na sem zawlnei tengteng phalvak a thouin ka sawl a, a kiang uah, Aw, hiai thu kihhuai ka huat lamtak hih kei un, chiin. Himahleh a ngaikhe tuan kei ua, a ginatlouhna uh pathian dangte kianga a gimlim hal louh ding pen a ngeingaih kei uh. Huaiziakin ka helna, ka hehna leh ka thangpaihna Juda khopite leh Jerusalem kongzingte ah ka sung a, a kuang ta a, tuni a a om bangin a sia a, a segawp ta hi. Huaiziakin tuin zaw, Toupa, sepaihte Pathian, Israel Pathianin, na lak ua kipan numei pasal naungekte leh nawi nelaite, Juda lak a kipan kuamah hawi lou a gawimang vek dingin bangziak a hiai thil hoihlou tak na hinna uh tunga hih na hi ua? Na va tenna uh Aigupta gam pathiante kianga gimlim halin leitung gam tenga nam chih laka hamse thuak leh gensiatna hih theihna ding uh leh gawimang na hih theihna ding ua na khut thilhih ngei ua hon hehsak na hi uh. Na pipute uh gitlounate, Juda kumpipate gitlounate leh na zite uh gitlouhna Juda gam leh Jerusalem kongzing a, a hih khitsate uh na mangngilh ta ua hia? Tuni tanin leng a kisik tuan kei ua, na pipute uh leh noumau maa ka taklat, ka dan leh ka dan thusehte na zui kei ua, na lau sam kei uh. Huaiziakin sepaihte heu Toupa Israel Pathianin hichiin a chi: Ngai un, na siatna ding un Juda tengteng gawimang vek dingin nou ka hon maituah ding hi. Huai Juda khosuak sun Aigupta gam a ten tum a kihei teitei ngeite ka man ding a, a chimit vek ding uh. Aigupta gam a a puk ding ua namsau leh kialte ahihmanin a om ding uh. A neupaina kipan a lianpen tanin namsau leh kialin a si ding uh. Jerusalem ka gawt bangmahin Aigupta gam a tengte namsau, kialte leh hipia gawt ding ka hi ngal a. Huchiin Aigupta gam a teng dinga kuan, Juda khosuak sunte Juda gam a omna ding ua kik nawn, a utna mahmah gam uah a kik nawnin, khat lel leng hing damin a suakta kei ding uh. A sim a taikhete kia lou ngal kuamah a kik kei ding uh. Huchiin mi tengteng, a zite un pathian dang kianga gimlim a hal chih a theite leh numei huaia dingte, mipi tampi, Aigupta gama teng mipi tengtengin Patros ah Jeremia a dawng ua, hichiin a chi uh: Toupa mina ka kiang ua na thugen zaw ka hon ngaihkhiaksak kei ding uh. Kou leh ka pipute uh, ka kumpipate uh leh ka heutute un Juda kumpipate, Juda khopite ah, Jerusalem kongzingte ah a na hih zel bang un, van kumpinu kianga gimlim halte a kianga dawn ding thillat butkhiakte ka pau kamsuak peuhmah bang un ka hih ngeingei ding uh. Huchih laiin ka lamzang ua, nek leh dawn ding a tam a, siatna himhim ka mu kei, ka mu sam kei uh, siatna himhim ka mu sam ua, van kumpinu kianga thil hal leh a kianga dawn ding thillat butkhiaksate ka tawp nungsiah un, bangmah, bangpeuh ka tasam zaw ta ua, namsau leh kialte ahihmanin ka om ta uhi. Huan mipi nu, huan numeiten van kumpinu kianga gimlim ka hal lai un leh a kianga dawn thillat ka butkhiak uh, a chi uhi. Huchiin Jeremiah in mipi tengteng, numei pasal amah dawng mite tengteng kiangah, Judah khopite leh Jerusalem kongzingte ah nou leh na pipute uh, na kumpipate uh leh na hutute uh leh gama mipiten gimlim a halte uh, Toupa a theihgige in, Toupa a theihgige in a lungsim uh a khum kei maw? Na thil gilou hih ziak uh leh na thil kihhuai hihte uh ziakin Toupa a thuak ngap nawn ta kei, Toupan a thuak ngap nawn ta kei ahi. Huaiziakin na gam uh tua a om bangin a sia a, lamdang sak chiat, hamse thuak, teng mi omlou a hong hita. Gimlim na hal ua, Toupa tungah na gilou ua, Toupa pau kamsuakte na mang kei ua, a dan hiam, a dan thusehte hiam, a thu theihsakte hiam na zuih sam louh ziak un hiai thil hoihlou tua a om bangin na tung uah a hong tungta hi, a chi hi. Huailou leng Jeremiah in mipi tengteng leh numeite kiangah, Aigupta gama Judah tengteng aw, Toupa thu za un, sipaihte Toupa Israel Pathianin hichiin a chi: Nou leh na zite un van kumpinu kianga gimlim hal leh dawn ding thillat butkhiakte ka na chiamsa bang zelin ka hih ngeingei ding chiin ka kam un na gen ta ua, na khut un na piching sak lai uhi. Na thuchiamte uh hihkip unla, na thutupte uh tangtung sak vanglak un. Huaiziakin nou Judah, Aigupta gama tengte aw, Toupa thu ngaikhia un. Ngai un, Toupa Pathian a hin bangin, chiin Aigupta gam pumpi a teng Judah mi kua kam mah ah ka min a ging nawn kei ngei kei ding, chiin ka min thupi louin na kichiam ahi, chih Toupa thupawt ahi. Ngai in, a hoihna ding uh hilouin a siatna ding uh amau ka tang thek ahi. Huchiin Judah mi Aigupta gama omte tengteng namsau leh kial ahih manin a om ding uh. A manthat vek matan un, namsau hihman val tawmchik Aigupta gam akipan a pawtin Judah gama a lut ding uh. Huan Judah mi khosuak sunte tengteng Aigupta gama teng dinga kuan miten kua thu ahia a pai zo ding, ka thu hia amau thu a thei uh, a thei ding uh. Huan hiai nou adingin chiamtehna ahi ding, na tung uah thil hoihlou lam ka thu a pai ngal ding chih na theihna ding un. Hiai munah nou ka hon gawt ding chih Toupa thupawt ahi. Toupan hichiin a chi: Ngai un, Pharaoh Hopra, Aigupta kumpipa bel a melma a hinna zong mite khutah ka mangsak ding, Judah kumpipa Zedekia a melma a hinna zong mi Babulon kumpipa Nebukadnezzar khutah ka piak bangmahin, a chi hi.